Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Үнн ямаран эс болв чигн, һазрин көрңгин ору болн малтҗ авдг зөөр мана орн-нутгин әәмшг уга бәәдлин болн экономикин халхар үлмә уга бәәлһнә ул болҗана. Нефтегазин отрасль өөдән технологин халх. Эн инфраструктур комплексн кевәр делгрлхд ик нилч күргнә. Промышленность өснә, хазна ору икднә. Таңһчд өөдән медрлтә әмтн көдлх көдлмшин орм һарна. Тиигәд шин җил бидн девсң-девсңгәр Хальмгин нефтегазин чинр делгрүлхвидн. Лаганя районд Көк теңгсин нефть авдг һазр шинәс көдлхмн. Энүг олзллһн 2009-гч җил көдлҗәх компань лицензин бооца эвдсн учрар зогсагдсн билә. Хальмгт бәәх һазрин зөөрт ик оньг тусхагдҗах учрар отрасль шинрүлгдҗәнә. Роснедра аукцион давулсн хөөн инвестор олҗ энд көдлмш давулхмн. Геологин хәәврин көдлмш давулсн хөөн Хаптагайск участкд баһ биш нефть, газ бәәх бәәдлтә һазр йилһгдв. Роснедрла хамдан эн участксар инвестормуд соньмсулҗ, цааранднь шинҗллт давулҗ, углеводород бәәх һазр секхмн. Экспертнрин тоолврар, Хальмгт шинҗлгдәд уга көрңг бәәнә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Таңһчин һардачла давулгдсн шуд эфир давсн җилин ик чинртә керг-үүлдвр болв. Хальмгин әмтн онлайн кевәр күүндвр тогтасн хөөн Бату Хасиков региона делгрлтин төрмүдәр бачм сурврмудт хәрү өгв гиҗ темдглҗәнә. Туула сарин 11-лә Әрәсән заповедникудин болн келн-улсин парксин өдр темдглҗәнә. Әрәсән заповедникуд өдгә цагт йиртмҗин комплексмуд күүнә үүлдврин харш уга эмнг кевәр хадһлгдҗах һазр болҗана. Мана таңһчд дөрвн онц харулгдҗах федеральн чинртә болн 19 региона чинртә һазр бәәнә. Государственн «Хар һазр» заповедникин медрлд федеральн чинртә Меклетинск, Сарпинск, Харбинск заказникуд орна. Цуг эдн теегин һазрт бәәршлҗәх Көк теңгсин ар дорд үзгәр бәәршлдг гөрәсд хадһлҗ болн мана һазрин онц темдг болсн теегин һәрд шовудыг, тоһрудыг, бичкн зурмсиг болн талдан чигн зерлг аңһурсиг хадһлхд нөкд болҗана. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар зурһан күн гемнв, зурһан күн эдгв. Таңһчин шишлң эмчин дөң күргдг цутхлңд дөрвн күн эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Давсн җил Троицк селәнә бәәрн әмтнд байрта болв. Кесг арвад җил ясвр кеһәд уга уульнцмуд ясгдв. Келн-улсин «Сән чинртә, әәмшг уга хаалһс» төсвәр подрядчик хаалһд капитальн ясвр кесн деерән энүг икдүлв, хаалһин хаҗуг батлв, замин темдгүд углв, зурв, хаалһин хашас бас кев. Дәкәд болхла, келн-улсин төсвәр Целинн района һурвн селәдт хаалһс тосхлһна болн хаҗуд бәәх һазр ясрулһна көдлмш төгсв. Селәнә хаалһс яссн деерән ик оньг социальн халхар ик чинртә объектмудт, бичкдүдин садикур, больницур, школур йовдг хаалһс ясгдв гиҗ Целинн района ахлач Эрдни Апиев темдглв. 2022-гч җилин һаха сарла Пётр Чонкушовин нертә искусствин колледжд креативн индустрин школ секгдсн билә гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглв. Энүнә һол күцлнь бичкдүдиг һурвн халхар: графическ дизайн, анимац болн 3D график, зург болн видео үүдәлһн, әәһин режиссурин болн эн цага электронн көгҗмин, VR, AR, MR интерактивн технолог дасхлһн болҗана. Өдгә цагт школд 120 һар бичкдүд сурчана. Эдн эврә билгән өөдән чинртә технологин оборудованяр болн шишлң зураһар теткгдсн эн цага студьд делгрүлҗ чадҗана. «Шин җил гер болһнд» цуг Әрәсән акц төгсв гиҗ баһчудын кергәр үүлддг агентств зәңглҗәнә. Хальмгт эн акцин йовудт 350 өрк-бүлмүд, 70 волонтермуд болн 22 коммерческ биш организацмуд орлцв. Цергин дуудврар йовсн өрк-бүлмүдин үрдүд таңһчин Толһачин шин җилин керг-үүлдврт одв. Цергин дуудврар йовсн иргнмүдин өрк-бүлмүдәс 50 бичкдүд олна фронтын баһчуд белдсн шин җилин байрт орлцв. 35 бичкдүд таңһчин бичкдүдин больницд шин җилин белгүд авв. Хойр өрк-бүл болхла Москвад Большой театрт давсн «Щелкунчик» балет хәләцхәв. Ульяновск областин Сенгилей балһснд регионмуд дунд давдг тхэквондо спортар болсн белдвриг Әрәсән ачта тренер Евгений Головихин давулв. Энүнд Хальмгас Вероника Базаева болн Даяна Бадмаева орлцхав. Эн спортын белдврүр Әрәсән спортсмен Владимир Минеев ирҗ, орлцачнрла эврә дамшлтарн болн медрләрн хувалцв. Баһчудыг тхэквондо спортар 15-17 наста үй наста спортсменмүд дунд давх Өмн федеральн округин марһан күләҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.